Ə zəmoniku Oqustus, Rumi imperator, hukmi sodir kardışə ki, Rumi imperatori qırdiku sərşumori bıkərən. Im əvvəlinə sərşumori yo ə zəmon ki Kirinius Suriyə fərmondor bə. Bəs hər kəsi sərşumori əncom doyero bəşi ıştən şəhr və Yusuf ni Nasirə şəhrinə ki viloyəti Cəliliku bo, omə viloyəti Yəhudiyə, to Davudi şəhriku ki nomış Beytulləhm bo, nomnivisi bıkərə. Çun Yusuf Davudi nəsl və xandoniku est bə. Ə Məryəmi ki ə moğə çəyi peyvəndiyo hamiləyo, ıştən nə bardışə. Vəxti oku bino, xırdəni dınyo omey vəxt orəstə. Və Məryəm ıştən əvvəlinə xırdəni ki zoəyo dınyo vardışə. Əyi ğındoği kardışə, oxuriku xısovındışə, çun memunxonəku cıqoyi əvonro nebə. Şəhri ətrofi bıcorunku şunəyen mənd bino vo şənon ıştən rəmə ğəm hərin. Xıdovəndi məloykə çəvon peşiku məndəvo, Xıdovəndi şukuhu cəlol çəvon ətrofiku dətovistə. Əvin bərk tərsinə. Məloykə votışə: Mətərsən, az şımaro şodə xəbəri hestıme, yolə şodiyi qırdi şımə ğomiro bumey. Uri Davudi şəhriku nıcat dəhəndəyi şımaro dınyo omə ki Məsih və Xıdovənd estə. Çəyi nışonə şımaro ımə: xırdəni ğındoğiku dəpiçtə u oxuriku xıtə bəvindirun. İ dəfə i kovlə osmoniyə məloykə ə məloykənə aşkaro binə ki, Xıdo həmd karde kardenə bəvotin: Xıdo osmonon ərşiku cəlol bıbu u mərdomi ki zəminiku Xıdo əvonku roziyero sulhu səği bıbu. Dumlə məloykəyon şinə osmon, şunəyon yəndinə votışonə: Boyən, boyən bışən Beytulləhm u ıttıfoği ki Xıdovənd əyku əmə xəbərdor kardəşə, bıvinəm. Bəs tovistenə şinəvo Məryəm u Yusuf u ə xırdəni ki oxuriku xıto vindışonə. Vəxti xırdəni vindışonə, ə çı ki dərbarəy çəyi əvon nə votə biyə bo votışonə. Qırdı dərəsə kəsen ə çıku ki şunəyən bəvotin təəccub kardışonə. Vəli Məryəm qırdı ım çiyon ıştən diliku ğəm həri u dərbarəy çəvon ver fikr bəkardi. Şunəyən oqardinəvo, ə çı vosi ki dərəsəu vindəşono, Xıdo həmd u şukur bəvotin. Çun qırdı çiyoni ki əvon nə votə biyə bo ıttıfoğ dələko. İ həftə pəş vəxti xırdəni xətnə vəxt orəstə, çəyi nomi İso penışonə. İso hə nomi bə ki Məryəmi hamilə biyə piş, Cəbrail əyinə votəş bə. Vəxti ə xırdəni çılə bərşə, hətə ki Muso Tovratiku votəşə, Məryəm u Yusuf ə xırdəni vardışonə Urşəlim, to təqdimi Xıdovənd bıkərən. Hətə ki Xıdovəndi kəlomiku nıvıştə biyə: Har əvvəlinə zoəy ki dınyo bo, Xıdovəndi şinestə. Hətə ki Tovratiku nıvıştə biyə ğırbuni bıkərən. İ cıf kəftər və yo dı qılə qumriyə kicə. Şəhr Urşəlimiko merdi Şəmun nom est bə kı dırıstkor u saleh bə və muntəzir bə Xıdovənd qovm İsraili nıcat bıdə u Ruhul Qudus əynə bə u Bə iş aşkaro kardə, to Məsihi kı çəyi ume Xıdovəndi vədə doə məvinı, nəmerə. Şəmun hə Ruh hıdoyətinə yəhudiyon məbədi dilə omə u vaxti İso dədə-nənə xırdəni vardışonə dilə to Tovrati dəbi əncom bıdən, Şəmun xırdəni kəşə oqətışə u Xıdo həmd kərun votışə: "Hısə, ey Xıdovənd, hətə kı vədə doərə, ıştı bəndə səğinə dınyoko bıbə, çun çımın çəmon ıştı nıcoti vindəşonə. Hə nıcoti kı tı qırdı milləton ro fərohəm kardərə. Nuri kı əcnəbiyon fikri roşon okərə u ıştı qovm İsraili sərbuləndi boes bəbi." Ə xırdəni dədə-nənə ə çi ko kı dərborəy çəy vote bəbi həyron binə. Şəmun əvon ro xəyrə dua kardışə u Məryəm, İso nənənə votışə: "Im xırdən İsrailiyon diləko ver kəson bərqınıste və yo perıştero intixab biyə. Ə nişonəy Xıdo ko bəbi u mərdom çəyi zıd qəf jənın. Ver kəson neynə fikron aşkaro bun u ıştı diliko ni əzobə şəmşiri dəşu." Məbədiko jeni Hanna nom zındəqi bəkardi kı Xıdo səsi dərəsi u nəbovət kari. Hanna Fanueli kılə, Əşiri qəbiləko est bə u ver sinnış est bə. Hanna 7 sol ıştən şunə zındəqi kardışə u dumlə çəyi şu mərdə u çəyi pəş Hanna to 84 sol vivə mənd bo. Ə hərqız məbədiko beron niməşi, bəlkəm şəvəndə ruz dua u ruzənə Xıdo ibodət bəkardi. Ə moğə Hanna nor omə u Xıdo şukr kardışə u qırdı kəsoniro kı Urşəlimi nıcoti muntəzir bino dərborəy ə xırdən qəf jəndışə. Dumlə Yusuf u Məryəm qırdı koroni kı Xıdovəndi kəlamiko mığərrər est bə əncom doşonə və oqardinə Nasirə, şəhri kı Cəlili viloyətiko est bə. Xırdən yol u zurmənd obi, ləboləb hikmətiko est bə və Xıdo feyz əynə est bə. İso dədə-nənə har sol Pesaxə əydiro şin Urşəlim. Vaxti İso 12 solə bə, əven həmişə şivor ə əydiro şinə Urşəlim. Vaxti əyd təmom obə u əven ıştən şəhriro roy binə, noperəstə İso Urşəlimiko məndə, vəli çəyi dədə-nənə ımi niməznin. Əven xəyal bəkardin İso korəvoni diləko estə u i ruz ıştən səfəri idomə doşonə u çəyi pəş ıştən rəfiqon u xışon diləko İso dumlə qardin. Çun neşastışonə əy bıtləfın, oqardinə Urşəlim to çəyi dumlə bıqardın. 3 ruzə pəş İso məbədiko tələftışonə. Ə muəllimon diləko nışt bə u çəvon qəfi quş bədoy u əvonko suol dəpərsi. Qırdı dərəsə kəsen çəyi huş u cəvovoniko kı bədoy həyron mənd bino. İso dədə-nənə çəyi vindeko təəccub kardışonə u çəyi nənə bəynə votışə: "Çımın bələ, çiro əmənə ıntə bəkardiş? Əz u ıştı dədə təşvişimon u ıştı dumlə qardimon." İso votışə: "Çiro çımın dumlə qardə? Məgəm niməznə əz bəsi çımın Dədə kəko bıbum?" Əmma əven niməznin çəyi mənzur çə. İso əvonnə oqardə bə Nasirə u çəvon tobe yo. Çəyi nənə qırdı ım çiyon ıştən diliko ğəm həriste. İso hikmət u qomətiko koro yol obi u Xıdo u mərdom əyiko rozi bino.